ሰላም፣ ከመይ ኣለኹም ተመልከትና? ናይ ሎማዓንቲ ናይ መድረከ ኣድማስ ጋሻ ኢየሩሳሌም ኣምደ እየ። ሓቢርኩምና ጽንሑ። መጀመርያ ያው ትምህርቲ ቤት ሙዚቃ ጀሚረ። ኣብ ትምህርቲ ቤት እደርፍ ነይረ። ደሓር ናብዚ ህፃናትና ወጣቶች ቲያትር ቤት ናብኡ ከይደ። ኣብኡ ነዊሕ ዓመት እየ ሰሪሐ። ካብ ቆልዓ ጀሚረ እየ ጀሚረዮ ሙዚቃ ማለት እዩ። መጀመርያ ዝደረፍክዎ ደርፊ ኣምሓርኛ እየ ደሪፈ ነይረ። በሉ እንጂ በሉ እንጂ ዝብል ደርፊ ማለት እዩ። ዘድንቖም ብጣዕሚ ብዙሓት በዓል ሞያታት ኣለዉ፣ ደረፍቲ ኣለዉ። ግን ኣነ እከለ ሪኤ ናብ ሙዚቃ ኣትየ ክብል ኣይክእልን እየ። ምክንያቱም ስቕ ኢልካ ኣብዚ መጽሓፋት ምሽ ኣለካ፣ ትምህርቲ ቤት ዘለዉ ናይ ሙዚቃ መጽሓፍቲ፣ ኣብኡ ዘሎ ሙዚቃታት ክደርፍ ከለኹ ገለ ዝረኣዩ ንቑራ እዮም። ዋላ መምህራን ገለሲ ድምፅኺ ፅቡቕ እዩ፣ እሞ ንምንታይ ዘይትደርፊ ብዝብል እየ እምበር፣ ንዝኾነ ሰብ ክኸውን እየ ኢለ ኣይኮንኩን ናብ ሙዚቃ ኣትየ። ግን ብጣዕሚ ዘድንቖም ዘኽብሮም ብዙሓት ድምፃውያን ኣለዉ። ጻውዒት ፍቕሪ እያ ትብል እታ ደርፊ። ኣይትበለኒ ሓፍተይ ብዝብል እዩ ብዙሕ ሰብ ዝፈልጣ እሞ፣ ኣይትበለኒ ሓፍተይ ዝሰራሕናያ ከም ኣጋጣሚ ኢና ሰሪሕናያ። ምስ መሓዙተይ ኮይንናስ ኣብ ኣዲስ ኣበባ እያ ተሰሪሐ። ዜማ እስቲ ንሞክር ኢልና፣ ስቕ ኢልና ክንፍትን ኢልና ጀሚርና ማለት እዩ። እቲ ዜማ ወዲእናዮ። እቲ ሓሳብ ኣነ ስቕ ኢለ እቲ ግጥሚ፣ ግጥሚ ኣይክእልን እየ፣ ትግርኛ ብደንብ ምጽሓፍ ኣይክእልን እየ፣ ግን እቲ ሓሳብ ንዜማ ክኾነላ ኢለ ስቕ ኢለ፣ "ኣይትበለኒ ሓፍተይ" እታ ትብል ገለስ ኢልናያ ማለት እዩ። ደሓር ናብ ዮናስ መሓሪ ኢና ኸድና ስቱድዮ። ናብኡ ኸይደ ግጥሚ ብርሃነ ጽሒፍዋ ብደንብ ገይሩ፣ እቲ ሓሳብ ከም ዘሎ ኮይኑስ፣ እቲ ግጥሚ ብደንብ ግጥሚ ክኸውን ገይሩ፣ እቲ ግጥሚ ጽሒፉ ሂቡኒ። ዜማ በላይነሽ በዛብህን በላይ ገብረ ኢየሱስን ዝበሃሉ መሓዙተ እዮም ሰሪሖምዎ። ብሓደ ኢና ሰሪሕናዮ። ደሓር እቲ ቅንብር ዮናስ መሓሪ ሰሪሕዎ። ጽቡቕ ነይሩ። ኣይተጸበኽዎ ነይረ። ንከምዚ ዓይነት ደረጃ ክበጽሕ ኢለ ተጸብየ ኣይፈልጥን እየ። ኣጋጣሚ እዩ እቲ ሽልማት ዋላስ፣ ዋላ ናብ ሽልማት ከም ተጸዋዕኹ እውን ኣይፈልጥን ነይረ። ስለ ተጸዋዕኹ፣ ከም ጋሻ ስለ ተጸዋዕኹ ክሳተፍ እየ ከይደ። እቲ ሙዚቃ ዮናስ መሓሪ እዩ ንውድድር፣ እቲ ውድድር ዋላ ምህላው ኣነ ኣይፈልጥን ነይረ። እቲ መሽኪት ዝበሃል ፕሮግራም ምህላው እውን ኣይፈልጥን ነይረ። ግን ዮናስ መሓሪ ከምዚ ዝበለ ነገር ኣሎ እሞ ትደርፊ ዶ ንስደዶ ኢሉኒ። ይሰደድ ኢለዮ፣ ልኢኽናዮ። ደሓር ኣብኡ ከይደ ግን ዘይተጸበኽዎ ነገር እዩ ነይሩ። ኣብ ሓሙሽተ ኣትዩ ምስ ዓበይቲ ደረፍቲ እዩ፣ ንራሄል፣ ንዘመን ነይሮም። ካብ ብዙሕ ደረፍትስ ኣብ ዘመናዊ ትግርኛ ሙዚቃ ማለት እዩ፣ ካብ 300ን ገለን ደርፊ ኣብ ሓሙሽተ ኣትዩ። ብጣዕሚ እየ ደስ ኢሉኒ ነይረ። በቃ ኣብኣ ወዲየ ነይረ ኣነ። ሓሙሽተ ምስ ንዘመን ምስ ንራሄልሲ፣ ናይ መጀመርያ ስራሕ እዩ። ንሳቶም ከዓ ብዙሕ ስራሕ ሰሪሖም ኣለዉ ቅድመይ። ስለዚ ኣብ ሓሙሽተ ኣትየ ኢለ ብጣዕሚ ደስ ኢሉኒ ነይሩ። ደሓር ሳልሳይ ተጸዊዑ፣ ካልኣይ ተጸዊዑ። ኣነ ወዲየ ነይረ ከም ዝበልኩኻ፣ ኣይተጸበኹን። ቀዳመይቲ ክኾነ ኢለ ኣይተጸበኹን ጭራሽ፣ ኣይሓስቦን እውን። ደሓር ኢየሩሳሌም ኣምዴ ክበሃል ከሎ ሰሚዐ ድየ ዋላ ኣይሰማዕኹን፣ ኣብ ክስታይ ነይረ ማለት እዩ። ብቻ በቃ ተሸላሚት ነይረ። ጽቡቕ ስራሕ ነይሩ፣ ብደንቢ ተሰሚዑ ነይሩ ከዓ እቲ ንሱ ስራሕ። ብኣኡ ከዓ ብጣዕሚ ሕጉስቲ እየ ብቲ ስራሕ ንሱ። ኣዲስ ኣበባ እየ ተወሊደ ዓበይ። ሓቂ እዩ እዚ ግን ኣደይ ትግራዊት እያ። ትግርኛ ክለምደላ ብጣዕሚ እያ ትደሊ ነይራ። ብትግርኛ ነይራ ተዋግዐኒ። ኣቦይ እውን ትግርኛ ልምድያ ይብላ ነይሩ። ንሱ ትግርኛ ይዛረብን ኣምሓራ እዩ ግን፣ "ትግርኛ ልምድያ ኢኺ እታ ጓለይ፣ ዋላ ክኸፍለኪ እየ" ኢሉ ይብላ እዩ ነይሩ። ስለዚ ትግርኛ ነይርና ገዛ ነውግዕ፣ ትግርኛ ደርፊ ንሰምዕ ነይርና ገለ። ስለዚ ትግርኛ ናይ ምዝራበይ ምስጢሩ ኣደ እያ ማለት እዩ። ብደንቢ ናይዚ ክሬዲት ናይ ኣደ እዩ። ንትግርኛ ክዛረብ፣ ንትግርኛ ክሰምዕ፣ ንትግርኛ ክደርፍ እቲ ክሬዲት ናይ ኣደ እዩ ማለት እዩ። ለፊዓትለይ እያ ብደንቢ። እንድዒ፣ ከም ኣጋጣሚ ኮይኑ እምበር፣ ምናልባት ኣጋጣሚ ኮይኑ ተዘይኮይኑ፣ ኣብ ስራሕ እንደውም ኣነ እየ ቀዲመ ዝዝክሮም። ስራሕ እንተሃልዩኒ፣ በዚ መዓልቲ እዚ ቆጸሮ ነይሩና፣ ገለ ኢለ ዝዝክሮም ኣነ እየ። ግን ምናልባት ብመንገዲ ምኽንያት፣ ብኻሊእ ምኽንያት ከርፍድ ገለ ክእል እምበር፣ ክንድዚ እኮ ኣይኮነን። ማለት ዘውቅስ፣ ንወቐሳ ዘብጽሕ ኣይኮነን። የለን። ምኽንያቱም ማለት ብዙሕ ዓመት ሓሊፈ ይመጻኹኒ። ገና እየ ዝብል ኣነ፣ ድሕሪ ሕጂ ክገብሮ ኣለኒ ዝብል እምበር፣ ውይ ከይገበርኩዎ ኢለ ዝሓለፈኒ ምንም ነገር የለን። ድሕሪ እዚ እውን ብዙሕ ነገር ምግባር እኽእል እየ ኢለ ስለ ዝሓስብ ማለት እዩ። ብዙሕ መዓልቲ ተሓጒሰ እፈልጥ እየ። ብዙሕ መዓልቲ። ግን ምናልባት ኣብሊጽኪ ዝርእዮ እንተ ኢልካኒ ግን፣ ደቀይ ዝወለድኩሉ መዓልቲ ብጣዕሚ ተሓጒሰ ነይረ። ኣነ ይፈልጣን እየ እዛ ነገር። ማለት፣ ምሳይ ዘተሓሕዝ ነገር የብላን። ኣነ ግጥምን ዜማን ተዋሂቡኒ፣ ኣነ ደሪፈያ እምበር፣ ምስቲ ናተይ ህይወት ዘራኽባ ነገር የለን። ምናልባት፣ ወይ ከምዚ ዓይነት ታሪክ ግን ዘጋጥሞ ሰብ ይህሉ ኢለ እየ ዝኣምን። ምሳይ ግን ዘራኽቦ ነገር የለን። ሓዳርን ሙዚቃን ኣብ ገዛና ጽቡቕ እዩ ዘሎ። ብጣዕሚ እዮም ዝሕግዙኒ። ምክንያቱም ከም ትፈልጦ ግዜ የድሊ እዩ። ግዜ ሂብካ ኢኻ ትሰርሖ ኣብ ስቱድዮ፣ ግዜ ክተልፍ ትኽእል ኢኻ፣ ክተምሲ ትኽእል ኢኻ። ብቻ ንቤተሰብካ ምሃብ ዘለካ ግዜ ዘይትህቦ ትኽእል ኢኻ፣ ብስራሕ ምኽንያት ማለት እዩ። ግን ብጣዕሚ እዮም ዝሕግዙኒ፣ ዋላ ደቀይ፣ በዓል ገዛይ፣ ኣደይ ብጣዕሚ እዮም ዝሕግዙኒ፣ ብጣዕሚ እዮም ዝርድኡኒ። ምክንያቱም ኣብ ዓብዪ ደረጃ በፂሐ ክርእዮም ዝደልዩ እሞ፣ እዚ ከዓ ብተወሰነ መንገዲ ተሳኺዑሎም ኣሎ። ይሕግዙኒ ስለ ዘለዉ፣ ኣነ እውን በርቲዐ ናብ ዝሓሸ ደረጃ ንምብፃሕ እየ ዝፅዕር ዘለኹ እሞ፣ ብጣዕሚ እዮም ዝሕግዙኒ። ሓዳረይ ኣብ ስራሐይ ዝፈጠረለይ ሕማቕ ነገር የለን ክሳዕ ሕጂ። ከቢድ እዩ ብጣዕሚ። ምናልባት ግን ክገብሮ ዝኽእሎ ነገር፣ ሰብ ምሕጋዝ ብጣዕሚ እዩ ደስ ዝብለኒ። ምሕጋዝ ማለት፣ ምናልባት ዝቸገሮም ሰባት፣ ህፃናት፣ ኣዴታት፣ ዘይረኸብዎ ነገር እንተሃልዩ፣ ንሱ ቅድሚያ ዝህብ ይመስለኒ። ምናልባት፣ ንሱ ሰፊሕ ክስታይ ዘለዎ ይመስለኒ። 24 ሰዓት ምዃኑ ዘይኮነ፣ ምናልባት ሕጂ ብዚ ናተይ ዓቕሚ ክገብሮ ዘይከኣልኩ ብዙሕ ነገር ኣሎ። ሓስቦ ክእል እየ ምናልባት፣ ወይ ከዓ ብቁፅሮም ንእሽተይ ዝኾኑ ሰባት ሕጊ ዝኸውን እየ። ልዕሊኡ እየ ዝሓስብ ኣነ። ብደንቢ ኣብቲ ልበይ ዘሎሲ ብደንቢ ኣውፅኤስ ሰብ ምሕጋዝ፣ ምርዳእ ማለት ሰፊሕ ግዜ ሂበሲ ኣብዚ ከምዚ ዓይነት ነገር እየ ምስራሕ ዝፈቱ እሞ፣ ምናልባት ካሊእ ነገር ኣይገብርን ዝኸውን፣ እዚ እየ ክገብር ዝኽእል። ብጣዕሚ እየ ዝሰማማዕ ኣነ ብሰብ። ማለት፣ ምስ ጽልኢስ ብጣዕሚ ርሑቕ እየ እንዶ። ትዕግስተኛ እየ። ማለት፣ እዕገስ እየ። ከም ሰብ ሓርቕ ክኸውን፣ ክናደድ እኽእል ገለ፣ ግን ተዓጊሰ፣ ተዓጊሰ ምስ ወዳእኹ እየ ምናልባት ንሳ ትመጽእ እምበር፣ እንደውም ተዓጋሲት እየ ዝብል ኣነ። ኣይጻላእን እየ ምስ ሰብ። ርሑቕ እየ ብጣዕሚ። ንጽልኢ ገለ ርሑቕ እየ። ኣይጻላእን እየ ምስ ሰብ። ህልኽ የለኒ ምሳይ። ምስ ስራሕ ህልኽ ኣለኒ። ተዘይመጽያ፣ ተዘይክኢለያ፣ ከምጽኣ ኢለ ዝሓሰብክዋ ነገር ተዘይኮይና፣ ህልኽ ምስ ባዕለይ፣ ምስ ሞያይ፣ ምስ ስራሐይ እምበር፣ ምስ ሰብ ህልኽ ኣይኣቱን እየ። ከይበላዕኩ እውዕል። ምክንያቱ ሙዚቃ ስራሕ እዩ። ከጽንዕ ይኽእል እየ። ሙዚቃ፣ ዜማ ከጽንዕ፣ ግጥሚ ከጽንዕ ይኽእል እየ። ስራሐይ እውን ስለ ዝኾነ፣ ስራሐይ እውን ገንዘብ ስለ ዝረኽበሉን ገለ ጥራሕ ዘይኮነስ ስለ ዝፈትዎ፣ ፈትየዮ ስለ ዝኾንኩ ውሽጡ ዘለኹ፣ ምናልባት ካሊእ ስራሕ እውን እኮ ምስራሕ ይከኣል ይኸውን እዩ፣ ግን እቲ ሙዚቃ ስለ ትፈትዎ ረኸብካሉን ዋላ ኣይረኸብካሉን ትሰርሖ ኢኻ፣ ኣብ ልብኻ እንተሃልዩ ማለት እዩ። ስለዚ ምናልባት ሓንቲ መዓልቲ ምግቢ እንተዘይበላዕኩ ችግር የብሉን፣ ሙዚቃ ግን ክሰምዕ ኣለኒ። ሌላ ብጣዕሚ ቆንጆ ስራሕ እዩ። ፈትየዮ ዝሰራሕክዎ ስራሕ እዩ። ዜማ በረኸት ወልዱ እዩ ሰሪሕዋ፣ ግጥሚ ዮሴፍ ይሕደጎ እዩ ሰሪሕዋ፣ ቅንብር እውን ቤኪ እዩ ሰሪሕዋ። ብጣዕሚ ቆንጆ ስራሕ፣ ፈትየዮ ዝሰራሕክዎ ስራሕ እዩ። ሰብ ተቐቢልዎ ኣሎ፣ ይስማዕ ኣሎ፣ ክሳዕ ንፈልጦ ይስማዕ ኣሎ፣ ብደንቢ እዩ ዝስማዕ ዘሎ። ስለዚ፣ ታርጌት ዝገበርናዮ ነገር ኮይኑ ኣሎ ማለት እዩ። ካባና ጽቡቕ ስራሕ ምሕላፍ ኢና፣ ማለት ንደሊ ነይርና፣ ጽቡቕ ስራሕ ምሃብ ንደሊ ነይርና፣ ሂብና ኣለና። እቲ ህዝቢ ከዓ ብተቐበሎ መንገዲ ተቐቢልዎ ኣሎ። ብኣኡ ብጣዕሚ ሕጉስቲ እየ፣ ደስ ኢሉኒ ኣሎ። ምስ ኣድማስ ኢንተርቴይመንት እየ ሰሪሐ። ኣድማስ ኢንተርቴይመንት ፕሮዲዩስ ገይርዎ ኣሎ። ልፍዓተይ እውን ሙሉእ ብሙሉእ ብዝበሃል መንገዲ ቀኒሱለይ ኣሎ። ክሳዕ ሕጂ ካብ ዝመጻኹሉ መንገዲ ማለት እዩ። ቀደም ኩሉ ነገር ባዕለይ ነይረ ዝገብሮ። ግጥሚ ካብ ምእላሽ፣ ዜማ ካብ ምእላሽ፣ ቅንብር ካብ ምስራሕ፣ ቪድዮ ካብ ምስራሕ ጀሚሩና እዚ ኩሉ ቀሊሉለይ ኣሎ እሞ፣ ስለዚ ብጣዕሚ ሕጉስቲ እየ። ኤፍሬም ኣማረ። ምስ ኤፍሬም ተዝሰርሕ ብጣዕሚ እዩ ደስ ዝብለኒ። ምክንያቱ ኤፍሬም ዝፈትዎ ደራፊ እዩ፣ ጎበዝ ደራፊ እዩ። ማለት ደራፋይ እዩ በቃ፣ ንዓይ ደራፋይ እዩ ኤፍሬም። ስለዚ ምስ ኤፍሬም ተዝሰርሕ ደስ ይብለኒ። ጽቡቕ ስራሕ ከዓ ምስራሕ ንኽእል ኢና ኢለ እኣምን። እዚ ምባል ከቢድ እዩ። ኣንደኛ ኣነ ክብል ኣይክእልን እየ። ካልኣይ ከዓ መጀመርያ ኣነ፣ ሕጂ ኣነ መጀመርያ ተፈጥሮ ክህልወኒ ኣለዎ ንክደርፍ መጀመርያ። እምበር ስቕ ኢልካ ተላዒልካ ምድራፍ ይከኣል እዩ ኢለ ኣይኣምንን እየ። ተፈጥሮ እንተሃልዩካ ግን ይዓቢ እዩ ኢለ እኣምን እየ። ግን ጎበዝ ደራፋይ ንምዃንስ እንታይ ይግበር ተበልካኒ፣ ኣነ እዚ ክብለካ ኣይክእልን። ምክንያቱም ገና መጽእ ዘለኹ ደራፊት እየ። ናይ ባዕለይ ከለር፣ ናይ ባዕለይ ስታይል ሒዘ ዝመጽእ ዘለኹ ቆልዓ እየ እምበር፣ ከምዚ ዓይነት ዳኝነት ንምሃብ ገና ኣይበጻሕኩን። ሽዱሽተ ነጠላ ዜማታት ኣለውኒ። ኣብ ያመኛል ጥራሕ እየ ዜማ ተሳቲፈ። ኣብ ካልኦት ያው ዝተውሃበኒ ነገር ጽቡቕ ገይረ ካብ ምድራፍ ወጻኢ ዝገበርክዎ ነገር የብለይን። ኣብ ያመኛል ግን ምስ ያሬድ ነጉ ኮይና ኢና እቲ ዜማ ሰሪሕናዮ፣ ኣምሓርኛ ደርፈይ ማለት እዩ። ዜማ ተሳቲፈ ኣለኹ። እወ። ኣነ ዝፈትዎ ተዋሃበኒ እየ ዝነብር። ብመጀመርያ ኣምላኽ ዝሃበኒ፣ ንኣኺ ኢሉ ተዋሃበኒ እየ ዝነብሮ ዘለኹ። ግን እዚ ተኻበደ ነገር ገለ ኣይፈቱን እየ። ቅልል ኢሉ ሰላማዊ ዝኾነ፣ ዋላ ኣብ ገዛይ ምስ ዘሎ ሰብ፣ ምስ ቤተሰበይ፣ ዋላ ደገ ምስ ዘሎ ሰብ ሰላማዊ ህይወት ክመርሕ እየ ዝደሊ፣ ኩሉ ሻዕ ማለት እዩ። ማለት ተሰሪሕካ ብዝሰራሕካዮ ልክዕ ትነብር ኢኻ፣ ተተዋሃበካ ማለት እዩ። ግን ክንድዚ ብጣዕሚ ዓብዪ ነገር ዝምነ ገለ ቆልዓ ኣይኮንኩን። እንተሃልየኒ እናካፈልኩ ክነብር እየ ዝደሊ። ንበይነይ ንዓይ ጥራሕ ኣይብልን እየ። እቲ ዝብለካ ዘለኹ ከዓ ብደንቢ እየ ዝነብሮ ዘለኹ። ምክንያቱም እዚ እዩ ልክዐይ ኢለ ብልክዐይ እየ ዝነብር ዘለኹ። ሕጉስቲ እየ ብኡ ከዓ። እሺ፣ ዳዊት ሽላን ብጣዕሚ እየ ዝፈትዎ። ዝፈትዎ ከዓ ደራፊ ስለ ዝኾነ እዩ። ደርፍታቱ ብጣዕሚ እዮም፣ ማለት፣ ደስ ይብሉኒ። በቃ፣ ከም ዝበልኩኻ፣ በዓል ሞያ ክትከውን ከለኻ ዝስሕበካ ነገር ኣሎ፣ ናትካ ከለራት ኣለዎ እዮም እሞ፣ ዳዊት ሽላን ብጣዕሚ እየ ዝፈትዎ። ካሊእ ምኽንያት የብለይን፣ እቲ ደርፊ ክሰርሕ ስለ ዝፈትዎ ጥራሕ እየ፣ እታ ደርፊ ክብለልካ። ድላየይ ኢኻ ምልኪ በይነይ፣ ኣነ ናትካ ንስኻ ናተይ። ጽኑዕ ፍቕሪ ህይወት ቀደም ዛንታ ፍቕሪ ናይ ክልቴና ኣለና ደታ ከም ቀደም ተፈላሊና ኣለና ደታ ከም ቀደም ተረሳሲዕና እዚኣ እየ ደሪፈያ። ኣይ ኣነ ክንዲ ዘይኮንኩን ምርሳዕ ብጣዕሚ እየ ረሳዒት እየ እሞ ኣይዝክሮን እየ ምናልባት። ብጣዕሚ ዝፈትዎ ሓቂ ምዝራብ፣ ዋላ ይኹነልካ ዋላ ኣይኹነልካ ሓቂ ምዝራብ፣ ሰብ ዘይምቕያም ማለት እዩ። ሓቂ እንተፈቲኻ ከዓ ዝሕሱ ሰብ ኢኻ ትጸልእ ማለት እዩ። ዝጸልኦ ባህርያት ሓሶት እዩ ማለት እዩ። ካብ ሙዚቃ ወፃኢ እኳ ብዙሕ ሓሲበ ኣይፈልጥን እየ። ኣብ ሙዚቃ ግን ኣብ ዝሓሸ ደረጃ ክበፅሕ እየ ዝደሊ። ብደንቢ ዋላ ኣብ ትግርኛ ይኩን ዋላ ኣብቲ ኣምሓርኛ ሙዚቃ ብደንቢ ኣብ ዝሓሸ። ኢየሩሳሌም ኣምዴ ትበሃል ደራፊት ሳላ እያ። ማለት ናይ ባዕለይ ዝኽእሎስ ዝኾነ ነገር ኣቐሚጠ ክሓልፍ እየ ዝደሊ። ደራፊት ነይራ ጥራሕ ዘይኮነሲ እንታይ ሰሪሓ ኣላ ክበሃል ከሎ ዝረኣይ ብደንቢ ዝድህሰስ ስራሓት ክህልወኒ ደሊ እየ። እዚ እዩ ሕልመይ። ዓባይ ደራፊት ክኸውን እየ ዝደሊ። ካብ ራሄል ጌቱ ጥሎብኝን ካብ ትምኒት ወልዳይን ወናኒን መን ተድንቒ፧ ይለፈኝ። ብጣዕሚ ከመስግኖም ዝደሊ ሰባት ኣለዉ። ነታ ሎሚ ዘለኽዋ ንእሽተይ ቦታ ሓቢሮም ንዘለፍዑ ብዙሓት ሰባት ኣለዉ እሞ፣ ብመጀመርያ ቤተሰበይ ከመስግን ዝደሊ፣ ኣደይ፣ በዓል ገዛይ፣ ደቀይ፣ ኩሎም ስድራ ቤተይ ኩሎም የቐንየለይ እየ ክብሎም ዝደሊ። ኣብ ኩሉ ስራሕ ኣጋጣምታት ከኣ ዋላ ሓንቲ መዓልቲ ረኺቦምኒ ብዙሓት ሰባት ክሕግዙኒ እዮም ዝደልዩ እሞ ንኣቶም ከኣ ቴንኪዩ የቐንየለይ። ዮናስ መሓሪ፣ ማሙሸት ብርሃኑ ብጣዕሚ የቐንየለይ ክብሎም እደሊ። ኩልኹም ኣብ ጎነይ ኮንኩም ትድግፉኒ ዘለኹም በዓል ሞያታት ኩልኹም ቴንኪዩ የቐንየለይ እየ ክብል ዝደሊ። ክቡራት ተመልከትና፣ ምስ መድረከ ኣድማስ ዝነበረና ጻንሒት እዚ ይመስል ነይሩ። የቐንየልና። ሰላም ኩኑ።